Tan to no niyam i tiniay, sitodongay to nano mirakatan i niyaro'. Aw, malatilid to niyam anini. Aw, sera niyam tara itini pota' kora i, opongan niyam tara i niyaro'. Na o pipalosiyang ito tonini ngasaw ita, aw, ora' no to'as ita, mamaanay hakini. Ya, sanay ita a mikilim to malo pikafitan ta to no to'as. Sa, palowad sa kami toninian demak. Na kami aca mamatini hakiya. Caay pakafilo kami. Anawa namo haw, tetep caay paka, dari terpit, kena lalan nora cecay a ngasaw. Haw, ira to, mangalef sato a 'aloman ko ngasaw, sa, anay borakat nira, a kamo to ko mami papa, naci, mami patakah, ini 'alomanay. Paratilid, anian nira haw. Saka ani sa misa'opo kitanan haw. Onian a demak, latek, lepon han tangasa anini. Ikor sato masamaan to haw. Ikay ki a kami. Haw. Caay ka pitolas ko matiniay naw, ngasa hananay haw. To'as ita. Latek, ira ko faloco' ita. Ni timol o caciyaw, 'Amis o caciyaw, caay ka lecad. Ngasa to kita haw. Nikawrira pakayni ngasaw haw, latek mafana' to kamo, i 'Amis ira ko pacidal, timol ira ko pacidal, sa mamaanay ko matiniay demak. Caay ko nika o caciyaw ka sasiroma, o cecayay a kora, nika ma'eteng to no ko romi'ad hananay haw, itini kiso halafin to haw, itini kiso halafin, sasiroma sato ko caciyaw, masafaloh to ko caciyaw, haw, sa, ira ko masasiromay, caay ka cima, sato no cecayay kita misapangcahay. Saka, ano misamamaan kita haw, aka pawanen ko sowal ita, misano Pangcah. Haw, pananamen ta ko wawa ita, o sanay no faloco' niyam, sa, mipalowad to hatiniay. Nanay, marepet kita, cima kita. Han ta ko faloco', aka ka matiya tanggafolan haw anini, Yincomin kami, misan cangra haw, awaay to ko pinang, talacowa cangra misadak to pongka nangra, awaay to ko serangawan nangra kira, sa, awaay ko patosokan nangra, awaay ko palopih na kira no faloco' nangra, Yincomin kami sanay. Deng kita, ira haw anini, maloyloy ita, makilim ita, matama ita. Saka nanay, aka katoka kita. Haw, ano mani haw. Ya, 宗志老师 haw. Haw, ya ayaw, cima ko ayaw namo somowal, ay to. Ta, sowalen kako haw, ano papina ko tamdaw. Haw, ini nan ko 林记, ira ko 林记 ini haw. 我们可以分给你们了 haw. Ya, narorayan namo. Ya, awaay ta ini haw. Ay to, sowal han. Tilid han tilid. Haw, ta ikor sato a mipafeli to na awaay a tayni a salikaka haw. Na o nangra a raraw sakacakatay ni cayay. Latek ira ko demak, ira ko pades no loma', minokay tara i niyaro'. Kita haw, misimaway to to loma' aw pinang, ira ko mapatayay minokay. Sa haw so pinokay haw, mapatay so awa to misikolay. Matiraay anini. Sa hatiraay ko pihecaan, ira ko mapatayay, sato tara to i niyaro'. Hatiraay haw, sa caay ka cingaan ko faloco' niyo to awaay a tayni. Kamaanen ko fana', han han ko harateng, caay ka tenga'ay hakiya. Han han ta ko harateng taw, aya ito. Haw, ta cima ko sa'ayaway a somowal. Ta tongod han to niya mihakelongan iso haw. Ala 5分钟到10分钟, aca paka 10分钟 to 没关系 haw. Sowal o, o maan ko ngasaw iso. Takay, sowal ho, cima ko ngangan iso, iso ya a niyaro'. Ta o maan ko ngasaw iso. Ta i niyaro' iso pina ko ngasaw namo. Ato, ya ngasaw so kafana'an iso haw. Ya rayray nira, na icowaay ko lalengatan nira. Tangasa anini tiya kamaro'an iso a niyaro'. Han ko pipa, sa, silsil to malo sasowalen namo haw. Matama ito, ni ko mamicilo haw. Caay kapawan, ano masowalen namo haw. Atiriden to niyam. Haw, atiriden to niyam. Haw, aka ka ngodo haw. Marararaw ko sowal so, aya ito na. Caay ka deng iso ko, ano pacidal iso haw. Ira ko loma' i pacidal, patatongotongod niyam. Miso mapotoy, caay ka sa niyam, caay ka sa ko niyam. Latek, onini malakakaay pacidal haw, tayro konini a salikaka, cecay a kaka, ato tayro 'Amis kona cecay a kaka, a safa, ano hana madal cinoas, masamaan ya ko rakat, awaay, maemin ko nga'ayay, o kafana'an namo to sowal no mato'asay. Nga'ayay a sowal namo ko matiniay haw. Saka, haw, aka ka ngodo kamo. Mangodo ko faloco' ako a mipapo'eras to no niyam a ngasaw a sa kiso. Aka han ko faloco' haw. Ano caay ka tatodong, o matiniay ko sowal no mato'asay niyam kiya no sa haw. Aya to. Haw, kakangodo kamo, caay to kita tini. O macecayay kita tini. O malakakaay kita, malawinawinaay kita. Han ko faloco' haw, awaay to ko cima. Dahan, ciwilian, ira 'Amis ciwili, ira i timol ko ciwili, i sa'etip so, ira i sawali. Ta, macacacangan, caay kaca. Masasiromayan iso. Tatiihanen ko faloco' haw. 我们不要用这种意识形态 keton han ta, ta caay ka tatodong hatira. So, saan ko ngasaw i, taan sa kita haw. Aya to. Haw, ta, cima ko ayaw a tayni. Sowal ya 宗志老师 kami. Ya pa, ta to ko ngalacafay ita a misarakarakat. Haw, i fana' namo ato i mikikaka to tamiyanan, o no namo a niyaro', haw, o podan to niyam a sowal namo ko kafana'an niyam to niyaro' namo yo. Haw, sa, aya to haw, cima ko sa'ayaw tayni, na, tayni han. 对，老师，你好，去。 好，来，来，来，来。 好，好，好，来。 去文仲。 好，aro ano ito haw. 没关系。Aro ano ito, mafaco mo. 嗨，各位长官，晚上好。 好。 元宵节快乐。慢的会过路边的拜早元宵节。没有哈，那你抓捕你们的，我的是那个你们的没有这个元宵啦。 你们的爱是那个，我的奥利就是丰年祭，mita o pisa'Amisay hananay. Ta, kako i, ci Tamo ko ngangan no mako. O sadak no mato'asay namo tira i 富源. Mafolaw tara i 学田富里 Baliwang. Cifafa'i sa kako o Harawan. 非常的高兴 anini。这个题目我以前，我也是很想要知道这个，那什么的呢？你给你们都打电话问你的寻根，寻根啊，去寻根。Nanicowaay kita o Amis, saka kita misafaloco'ay, 就是在这个时候。Ira ko rayray no 氏族 no mita. 像我们那边，我妈妈 no mako i, o Pacidalan. 所以 teloc no Pacidalan kako. Na, o babae no mako i, 是 o teloc no Firangan. Firangan 我是搞不清楚，可能 Firangan 还给啦，也不是。 Nani haw, o pangangangan no to'asan korana matiya. 所以 ira ko Firangan, ira ko Pacidalan, ira ko Talakop, ira ko Kinafokong, ira ko Pa'elasen, ira ko Sarakesan. 所以这个一个一再 aka sanay ira to nan i, 可能很多氏族哈。所以 kita to nan i, maanen no mita hakiya a mikilim, maanen no mita hakiya a mipalacecay ko mita o misa'Amisay. 是那个你呢，娃娃在那里，因为我不跟他学同姓，怎么是我的叔叔？怎么是我的堂弟呢？错是错在国民党进到台湾的时候，中华来到台湾的时候，以前我们的 o ngangan no mita i, o Amis, o Ripon, ita ko ngangan no mita. Ira sato ko Holam ti Bicibel tani. Cima ko ngangan iso? Mafokilan mitingil? Ko macan to, 像我们这个，这个 mita ho. Cima ko ngangan iso? Ci Kolapic. 这个国语是 Kolapic。所以这个姓，你看没有哈？不是真正到目前，mita a wawa 这边是有血统的姓的。 Kita 我们这个年纪可能也是怎么讲，也是很难讲说有血统的哈，因为 micomod ko Holam tiyanan i, 这个姓没有说啊，你这一家要姓什么，也不是。 一个兄弟有三个姓。 真的，连我这边就四个姓， 讲话的那个人就有 一样的兄弟，一样的兄弟，不一样的姓，所以这个呢，我们也不一定没有办法再去计较去更改这个东西，然后那也 awaay sa ko 文化 no mita i sa'ayaw to, samanen a mipalecay ko mita misa'ayaw a ngasaw. Saka kita to anini, makawas ira ko misafaloco'ay kamo o 长辈，长官, misafaloco' a miteka mikilim to mita o misa'Amisanen, cowaay kita o 'Amis hakiya. Masamaanay kona 氏族 a demak hakiya. Itini kita a misafaloco' nga mapalosiyang no mita pasifana'an ta ko sona, kowa no mita ka nga mafana' aca kowa no mita to 真正的 kita a misa'Amisanen. 原来是这样子。Sa konini sa, nawhani, 现在政府提倡我们原住民的文化，最主要就是我们要如何把这个文化 samanen mita kina selengawan ni mita a mipasadak, a mipasifana' ko wawa ni mita nga malaheci, maso'elin, malahecay kina selengawan ni mita. Kona ni ko misafaloco'an ni mita a tayni sa. 所以，那你说，哎，很多事情， 还有5分钟。 还有5分钟啊。 哎，还有5分钟。好比说，那 Pacidal 呢，是怎么来的？为什么要叫 Pacidal？这个我们要了解到的问题，所以很难。所以在难之中，我们要去找，去寻根，去找如何。Masamaanay ko kasadak nina Pacidal hananay, nani cowaay ko kasa'opoan, tatapangan no Pacidal i cowaay, inian to kakilimen no mita. 所以 kita a salikaka tayni i, ano minokay kita tayra i niyaro', ano ira kiya 80岁、70、90岁 ya, o ngangan matiya ko mamafana' to mita o misamaysay a 这个氏族 a pinangan. Sa, tayni aca no mako i titaanan a salikaka, tahadin aca, pa'ini aca. 谢谢。 哎，好，kalopon ne. Masamaan, milicay kako haw. Ya o Pacidal ko pi, ya so atin. Hay. Ika pi ano so. 对。 Haw. Ano Pacidal sa milicay kako, i cowaay kora Pacidal ko lalengatan nira sa kami. Nahon, mikilim to kami milicay, awaay ako. Awaay, awaay. Hay. Ano i cowaay kora. 所以我也不太了解 to na Pacidal. 那你那时候在大概，这个山谷线这边的是大概，那就是光复嘛， 富 源，来了，富源，富源，我是 Falohay to a niyaro' kira 富里, Maliwang hananay. 富源啊，富源。所以因为我的阿公他们，我阿公那么多家里还是，那个 可能 o tatapangan no Pacidal, 可能是在富源 ko tatapangan. 那也，'alomanay sa Pacidalan itira i 富源，很多 o Pacidalan. 那个，我的想法是这样，所以说，ano mafana'ay to, ira ko hatini sa ay kan, ya pinokay ni Bata Cira, manisay ako mato'asay to, mapaco'ay ka sanay to ko ya sa, 知道的太晚了，我昨天才知道，啊，今天晚上，改了，你们下班了，你拿去， 黄头目，但是吧，你大概跟他们介绍介绍。我来这里是迷迷糊糊来到这边。是上次张老师有跟我讲过，我那时候，当然一样，他是跟我讲什么事情，我也不太了解，所以蛮难跟他碰这个事情。 啊，你来，啊，如果说下一次有回去东部的话，我相信也会带一些资料过来，然后给大家。好，谢谢。 还有九十几岁。你还没有讲你的名字呢。 啊，Citamo kako. Citamo, hay. Citamo，我的名字徐文忠。 好。 Citamo kako. Hay, Tamo, 谢谢 haw. Ira ko niyam sakamaan haw. Kira mafana' to sowal i kami haw, ora Pacidal hananay, i 富源 kira Pailasan haw. Nanay, naan haw, o to'as ita haw, nai tiraay i cowa, o fana', nai wariay sa kira. Hay. 但 ayaw no tira i 富源，富源这边哈，应该是从东部过来的，东边， 东边，东边，海边。对， 对，这个，你说啊，是古代过年以后了， 哎，好。 Masamaan ko raka, na ira ko Fangcalay tora Pacidal hananay, na itira 富野 haw, na masamaan ko ada kira haw, na malinah kira iya, kira i, itira i 东兴 na, 东兴, itira i 丰滨， 丰滨。 Hay, malinah ta, na ikor nira haw, rarawraw to itiya ko kaping atiya, kapah no Cepo'. Ta, molaw sa talatimol to. To 往关山方向了哈。Talatimol to. I waliay, dari Amis, talatimol. Ira. OK，好，谢谢。Cima to haw? Cima to? 好，继续。好。 真正的榜样。 学妹哈，学妹，后来。 然后头目还有信息，有吗？ 有，有，有。 有。啊，对，信息，好。今天是元宵节，也是，所以过来都有 papilongan 那里啊。好，也是最后一天了，也是元宵节，所以我出来就祝福大家新年快乐，好。 O mako a ngasaw i, o Pacidal. O Falangaw, Pacidal. Itini haw, katengilan ako to no litengan haw. 那个 Pacidal 的姓。Kamawla. Pacidal, ira ko to. Pasay, Pacidal, Pacidal hananay, 有太阳的阳，有木易杨。正统的是太阳的阳。Pacidal，因为那个时候台湾光复的时候要改姓氏嘛，那我们的祖先 o no litengan 的意思说是太阳阳光的阳，所以他说， 他就日据时代的那个 Fujian 就用这个阳。那现在呢，itira i 也是恒春，恒春那个时候是漂流到马兰这边来的。大概也有千年的历史了，不然也来1000多年了。 那 itira i 新港的那个 kami Amis kiya haw，那个新港以北的都用木易杨，好，木易杨，还有那个玉里一直到花莲这边，好，就都是用木易杨。 正统应该是太阳的阳，因为我们的那个时候祖先要坚持用这个太阳的阳，他说是阳光，好，普照那个天下那个太阳的阳，所以他就用这个阳，Pacidal，就比较适合，是日式嘛，日嘛，哦，所以就用这个阳。 那现在呢，在恒春那边那个，ira ho itira ko 'osaw a ngasaw itira, iya i 旭海，旭海就在屏东的旭海，是一个九，一个日，旭海。 那为什么叫它旭海呢？因为 ira ko adadaay, ira ko sitiyaday, ira ko malitengay, 没有办法跟随这个 pitoor，他们的意思说随后 tooren to niyam kamo sanay，结果就没有来，itira sanay to ko 'aro nira haw. 那个现在也有阳氏，o Pacidal itira i 鹿野，就是永安这个地方，还有瑞丰、Kalaat 那边哈，他们都是，大概他们的历史是比马兰的历史比较慢，他们300多年， 那马兰的是千年有。那现在一般的阳氏的 Pacidal 的大本营都是在马兰，就像那个光复的大本营是在光复，我们台东的大本营就是我们 Pacidal 的是在马兰这样子的大本营，哦，那个时候好几万户呀， 有万多户。现在呢，因为都分散了，都搬到，都移民到北部的啦，也有移民到中南部，那就剩下1万多户而已了啦。Berapa 真正我们马兰的 Pacidal。 那为什么 ira ko cipacipa 是你就是分支，分支的？那有的就变成姓黄，有姓黄的，o ngasaw niyam a Pacidal ira ko 姓黄的，也有姓周的，也有姓庄的，也有姓刘的。那个刘养志他们的刘，也有姓杨，杨昌志他们这个杨，哦，就是有木易杨，也有耳朵阳。那我们是坚持用这个，坚持就是一定要用这个太阳的阳，才是我们这个 Pacidal 的姓氏，比较符合这个国语的那个和阿美族的 那我们就是用这个太阳的阳。所以说，你如果听到说太阳的阳，那就是马兰大本营出去的。就是像你有看到我们的子祖孙是太阳的阳，都是打球的吗？ 阳岱钢啊，阳建福啦，阳介仁啦，阳耀勋啦，还有阳森，为什么不姓杨？那个也是马兰，这是太阳的阳过去，搬到那个都市这样子。 那很好，有这个，为什么每年都有一个杨氏宗亲会，你办的活动？好，就是 masaso'araw 嘛，哎，要不然的话都不是，小孩子都不知道说这个是亲戚，然后就乱伦了，所以这样，所以说我们每年都有办这个 杨氏宗亲会 no Pacidal haw, masaso'araw salawinawina 这样子，所以说我觉得也是很好。如果说将来我们这个根是在哪里，我们也是要像你们这个有文学的那个设施哈，可以弄一个文章，那以后我们的祖先才知道说啊，我们的根原来是在这边 啊，我们是从哪里迁徙来这边，然后这是 mira caroto riyar 哈，才是漂流到这个地方的是从哪里？我只知道这一点。那如果说， 5分钟。 如果说完全按照那个传统的哈，除非要从棺材那边搬出来才可以讲话，所以我只知道这么一点而已啦。好，好，谢谢各位。 Haw, ira sa ko hinapot sita to pakayni tora Pacidal haw. Ya honi o sowal itira i Pailasan sa kami, anini na i Tomolay haw, itira i Silay sa kami, Sihay haw, tala 'Amis ko rakat, ta tala i Lowi saan ko rakat haw. 所以这里面 haw, latek 'ayaw nira ira ko rakat ira. Masamaan ko rakat 就是我们要追查的地方。好，cima to ko mamitongod? 好了，来，loko. Tolo to, ngangan iso, ngangan iso. Aw, ngangan. Ay. Nga'ay ho, Potong a Fobo. 我尊敬的。Kamo mafana'fana'ay cicipaay ko to kako fana'. Nga'ay ho. Hatini, ay lisinan ho ko romi'ad. Nanay, o mihays, ngacang ho ko kasa'opo no mita. 非常高兴，honi mafecol ko kaen i kaygor. Payni no kita o finawlan. 很感谢。今天呢，晚上很荣幸，ira kona 时间 romi'ad tayni. Pakayni to mitilidan nira, o mita ngasaw. Romanay sanay ko sowal. O mako a ngangan i, ci Apo Sera. Sanay ko ngangan, Kwaping, Sengoncang. Latek caho kafana' kamo takowanan, 多多认识认识，做朋友。O roma sato i, ora ngasaw hananay, kasofocan no mako itini, 长滨，Kakacawan, Limbocon, Neho, ano Pangcah. Oniyan a Neho hanay, enem ko polo. Nani timol, tira i Cieciyaw, Ka'eman, Osopi, Kinanoka, Paysongan, tala i, maan ko Cengsan kiya, Piyacon. O, Piyacon. Tira i koniyan a kasaniyaro', koniyan Salimpo. Koniyan a Salimpo hananay. Limpo han Salimpo han to no Pangcah to sowal. O mako a niyaro', sasifoan Kinanoka. Koniyan a Kinanoka, ano mafana'ay minoka tiya ho, 不是鹿很多，kina 鹿角。这个 mifaniay to no Dipong, ano Payrang kora, kina 鹿角 sanay. 真正的名字叫 Kinanoka. Mafana'ay minoka, mafana'ay ko mitonoka. 应该知道吧？啊，这个不用再解释了。Kinanoka hanay, 这个 ngasaw sa, pat ko tay niyaro'. Sa i, Cilangasan, Ciwidian. O maan to kiya? O maan to? Ciwidian. Iyo, Pacidal. Limayaw. Iyo, Pacidal. Kinanoka. Pacidal. 还有， 先讲你的氏族就好了。 啊，这不要插嘴嘛。还有那个白拉森，我们讲的 staff，我们讲呢，ko ngasaw no Kinanoka. O roma ko ngasaw hananay, tini Kinanoka i, Cilangasan. Hanay ko niyam. Mafana' kita, o roma, o niyam a pakayranan i. Ciwidian 等于是在水莲嘛，水莲搬过来的。那个是福源什么去了？ 白拉山。白拉山现在从白拉山那边过来的。我们那个 Cilangasan hananay，是在讲，我过去，反正四十几年前的时候啊，kaemang ho kami. Taso kapah ho. Mihakelong ko mato'asay. Mipalafang kita. Saan ko mato'asay tiya ho, mafana'. Palafang ko mato'asay tiya ho. Keraan hatini harateng han ako. So'elinay, sakacecay niyam mipalafang, tayra i Cawi'. Tayra i Takangko, Makota'ay hananay ko lalan a niyaro'. Sakatolo, sakatosay, tayra i Kiwit, Kiwit a palafang. Sakatoloy, tayra i Kongfu, Salo hananay a niyaro'. Ko palafang niyam itiya ho. Hatira ko no mato'asay mafana' palalan, caka lalan hatini. Keton sato, cato pakafana' to kaemangay. Harateng han hatini, so'elinay to. Milicayan ko cimacima, cato kafana'. Nawhan o tiya mato'asay. Sato to 'okak hatini, licay han mafokil to. Haratengen to koniyan i. So'elinay to, lalengawan no niyana Cilangasan i, itiniay to i Makota'ay. Ira Takangko hananay. Nawhan, mangata ko riyar kira. Tata'ang ko 'alo. Pakayra i Ciwal cangra comod san tayra i Takangko. 好像这样，在300年前还是500，这个，弄不清楚了。我们要拿名字按。 Itiya ho, 那个清兵啊，itira i Takangko a, ato itira i kapah, mala lifot, mala lood, itira ho, itira i Takangko. Na oya nani, mala lifot cangra to niyani, itiya to ma, to pisak sato ko tamdaw itira i Cawi', itira i Makota'ay. Ira to ko tayra i Satip, ira to ko tayra i Amisay, ira to ko tayra i Timoray. Nanay ko kalipisak no tamdaw tiya ho. Oranan, ra to kaca, ya mato'asay niyam i. Ina, nanay pakariyar, aso mirakat to lalan. Tayra to i Salimpo, Kinanoka. Saan ko kafana'an no mako to niyam. Hatini sato i, so'elinay to, o ngasaw hananay. Adihay ko ngasaw no mita o mini sa Pangcahay. Awa ko pinang hatini. Ano masa'opo to misa'opoan i. Ya ngasaw niyam koniyan saan i. Iraay to ko sowal to hatiraay, ningkay polong no niyaro'. Saka hatira, Cilangasan han niyam, no niyaro' niyam 都是姓陈的。 O niya Ciwilian hananay no niyam niyaro' sato 姓万的。哎呀，万家，万家的，还有那个，不是，这个头脑有一点老化了。 那个， 曹家。 曹家，怎么曹家呢？那个，Ciwilian，现在这边这样子呢，那个水柱吧，为例是，那个好像是姓蔡家的，蔡家的，我们那个部落都有这个姓啊，全部都有分得清清楚楚。 不到5分钟了啊，不然能够好好 pinangan no mita, hatiraay to kita mikikil to niyam. Nanay, o niyam a salawina no mita hapinangan to. 如果变成亲家亲戚的话，那以后这个非常的倒霉。 Ciwawa to ko kaemangay, ira to katalawan ka ngatoa to ko wiyos no kaemangay, 实在很不好，很不好看。Nanay ko kada cemcem no mita hatini. Nanay, salingaan ta ko na demak, hanang no ko paikor sa to niya sini. 还有4分钟呢。 啊？ 还有4分钟呢。 你说5分 钟？对呀，我才讲1分钟啊，这还有4